အဂ့ၢ်ကွၢ်ဒ်လီၤ 2024 နံၣ် လါယူၤ 25 သီ မုၢ်ကနံၤအံၤ စပြၢမီၤလၢဖးယကရၤလၢဘၣ်နသ့ၣ်နီၤလီၤ. စပြၢခိၣ်တၢၢ်နီၤဘိ မွဲသုးခီၣ်စၢၣ်သုးလၢ် စူးကလံးယီၤ KNLA ဒဲးစိကီၢ်သုးသံ မၤန့ၢ်ဝ့ၢ်ယိၤအကၠီ KNU ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤနီၤအဂ့ၢ် နွံယွဲၢ်လၢယွဲၢ်နီၤဘိ ခါပၠၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ဘိ 42 ခွံယီၤ ဘၣ်ဒါခီလၢ စဲၣ်ၡၢၣ်စနါနီၤအကၠီ UNDP ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤနီၤအဂ့ၢ် အီၤလၢဖျိစူၤခၢၣ်နီၤ ကီၢ်ကရ့ၣ်ဝ့ၢ်ဒီး စူးကလံးဝ့ၢ်ဖၢၣ် သုးခီၣ်စၢၣ်သုးလၢ်ကလၢၢ်ယီၤ ဖျိစဖီဖျ့ဂဲးသုးမုၢ်ဒိၣ် KNLA ဒဲးစိကီၢ်သုးသံ မၤန့ၢ်ဝ့ၢ်ယိၤအကၠီ သုးခိၣ်ဒူၣ်ပၢၢ်ကဂၤအပၢ် 21 ဂၤ ဖီၣ်န့ၢ်ဝ့ၢ်အကၠီ KNU ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထါဝ့ၢ် 22 သီ သးအိၣ်နီၤအဂ့ၢ် ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. အီၤလၢ KNU ပၢဆှၢလၢ်ဝဲ ကီၢ်ကရ့ၣ်ဝ့ၢ်ဒီး မုၢ်ထၣ်ကကဲ အီၣ်တလၣ်တၢ်လၢ စူးကလံးဝ့ၢ် အီၤလၢ စကခ 13 အဖၢၣ်လၢ် ခမရ 560 သုးမုၢ် သုးခိၣ်ဒူၣ်ပၢၢ် ဝနၢ်တိၤဒဲး နွံယၤလဂၤသုးခိၣ်ဒူၣ် သူရ့ၣ်အူကဲခိၣ်ကဲနၢ်သုးလၢ်ယီၤ အဝ့ၢ်သ့ၣ်ကခွဲးလၢ်ဆူဝဲအဂၤ သုးထါလံနီၤအကၠီ လီၤထါဝ့ၢ်နီၤလီၤ. လၢနသုးခီၣ်စၢၣ်နီၤ လီၤဖှိၣ်ထ့ၣ်ဝ့ၢ်အ့ၣ်ဂီၤ လါယူၤ 17 သီနီၤ KNLA ဒဲးစိကီၢ်သုးသံနီၤ စးထီၣ်လ့ဒိၣ် စူးကလံးသုးလၢ်ယီၤဂီၤ လါယူၤ 21 သီနီၤ မၤန့ၢ်သုးလၢ်ယီၤအကၠီ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထါနီၤလီၤ. စဒိးစ့ယၤယီၤအကၠီ သုးခီၣ်စၢၣ်သုးပူၤဃုဂၤသံ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲး 14 ဂၤအသိး စဲးဖီဖျ့မွဲအီၤနီၤအကၠီ ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. သုးကဲခိၣ်မွဲ သုးခိၣ်ဒူၣ် ဝနၢ်တိၤအပၢ် 21 ဂၤယီၤ ဖီၣ်န့ၢ်ဝ့ၢ်အကၠီ စပိထၢၣ်ပူၤသံနီၤဘိ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးကၠၢ 15 ဂၤအကၠီ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထါဝ့ၢ်နီၤလီၤ. KNU သုးမုၢ်ခိၣ်စိ 6 စပၢဆှၢလၢ်ဝဲအဖၢၣ် စဒိးစ့ယၤကဲစၢၣ်ဃ့စၢၣ်ဒဲး ကိးနံၤဒဲး ဒုက္ခသည်တၢ်အကၠီ သုးခီၣ်စၢၣ်သုးလၢ်လၢ်ဖး ကမၤန့ၢ်ဝ့ၢ်အဂၤ စပိထၢၣ်ပူၤသံ ဃိဒီးမၤဝ့ၢ်ဒဲးအကၠီ စဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဖၢၣ် ဒုးဖျီၣ်ထၢၣ်ထါဝ့ၢ်အသိး ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. သုးမၤန့ၢ်စီၤမၤဂီၤအလၢခဲ ခီၣ်ဆၢဂဲလၢထံဆၢဒဲး စကစဂဲလၢ်ဖး ဘၣ်ဒါခီဝ့ၢ်မွဲ ခါပၠၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ဘၢ ပဆါ 42 ခွံယီၤ ဘၣ်ဒါခီဆဲၣ်ၡၢၣ်စနါနီၤအကၠီ စမါဃုာ်ဃာ်စခရၢၣ် ကလ့ထၢၣ်ထီၣ်ဂဲဆထံၣ်လၢဒီးလၢ် UNDP လါယူၤ 24 သီနီၤ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝ့ၢ်နီၤလီၤ. ခါပၠၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ဘၢ ဆါစဝံစနါအီၤ 75 ရၤဒူဘျဲၣ်နီၤလီၤ. 13 ခွံဘျဲၣ်ယီၤ ဘၣ်ဒါဝ့ၢ် စအၣ်စအီလၢ်လၢ်ဃ့နီၤလီၤအဂ့ၢ် UNDP လီၤတ့ၢ်ယၤထါပၢ်နီၤလီၤ. ခါပၠၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ဘၢ မၤန့ၢ်စီၤမၤဂီၤအလၢခဲယီၤ ဘၣ်ထိၣ်ဖ့ၣ်ထ့ၣ်စမါဆၢလၢ်ဖးလၢကဘၣ် စမါဃုာ်ဃာ်စခရၢၣ် စလ့ထၢၣ်ထီၣ်ဖၢဂဲ စမါဆၢလၢ်ဖးဘၢ စးထီၣ်လၢ 2021 နံၣ် ထီၣ်ဆူလၢ 2022 နံၣ်နီၤ လၢဆါထၢၣ် 40 ရၤဒူယီၤနီၤအကၠီ အဝ့ၢ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထါဒဲးနီၤလီၤ. ထံၣ်ခၢၣ်ဘၢ ထံယဲၢ်ခၢၣ်ဂဲထီၣ်လၢ်ဖး ဂဲနုာ်လၢဆါမွဲဂံၢ် ထီၣ်သံၣ်ဘၢသံၣ်လၢ်ဖး ဂဲအါလၢ်မွဲဂံၢ်ဒဲး စဒိးစ့ယၤအကၠီ စ့လၢ်စပံၣ်စမါ ဘၣ်ထဲးမွဲဂံၢ်အကၠီ ကဲထဲး စအၣ်စအီလၢ်လၢ်ဃ့ဘၣ်အသိး စန့ၢ်စ့ယၤမွဲ ဂဲဃိလၢ်ဝ့ၢ်နီၤလီၤ. သုးခီၣ်စၢၣ် ပပၢ်လၢစနၢသုးမုၢ်ခိၣ်ဒိၣ် မ့အီၣ်လဲၣ်နီၤဘိ ဘၣ်ဒါစကစဂဲလၢ်နၤ ခါပၠၣ်ခီၣ်ဆၢဂဲယီၤ အခိၣ်ဘိထၢၣ်အသးယိၤအကၠီ န့ၢ်ယီၤလါအစိၣ်နီၤ လီၤထါဝ့ၢ်အီၤနီၤလီၤ. UNDP နီၤ 2025 နံၣ် နံၣ်အလီၢ်ယီၤ ကမၤစၢၤခါပၠၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ဘၢ ပဆါအဂၤ 8 ခွံဂၤ စပံၣ်စမါလၢ်ဖး ထိၣ်ဆူဝ့ၢ်ယိၤဂီၤ စ့လၢ်အနိးယီၤ အစိၣ်ကမၤထၢၣ်ထီၣ်ဝ့ၢ်အကၠီ လီၤဝ့ၢ်အဂ့ၢ် ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ.